El cáncer de cuello uterino se puede prevenir y detectar a tiempo. Algunos signos de alerta pueden ser sangrado entre periodos o después de tener relaciones sexuales, dolor en la parte baja del abdomen o hemorragia vaginal. Recuerda que el tamizaje como la citología o prueba VPH es gratuito y salva vidas. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu, vigilado Supersalud. Tü wanülüü cáncer münakat sünain nachonlaa na jieyuukanairua, antüna aa'u tü maalü müin. Aka jüntünale aa'u maalü, aneena jia. Jiirakaapa sümüin, kashajüle jia. Oororule jaa'in wünaapünaa jünain jüle'e wane wa'iruku, otta aire jümüin jüchikijee namawaa ju'wayuuse, aire julu'upünaa. Otta müsia ji'iijale, jüshikirajaale isha jümüin, jiirakaamaata jümüin türa wane wa'iruku. O'unamaatüinjana jia, jünaliramaata jaa'inra tü pütchi citología münakat julu'umüin türa e'reje'erüleekat otta jü'ite'erü türa makuuna VPH münakat türa. Maliapalasa'a aneena jia, nnojoliinjana jooin süpüla wanülüü. Jünüiki tü EPSkat Anas Wayuu jümüin, jünaja'uchi waya alijuna laülaa.